اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر نے باغ وچ۔ چھوٹا سا باغ ہے، پر اس باغ وچ تساں کی ہر ایک چیز ملی سکنی ہے، چاہے وہ بھنڈی ہوئے، چاہے وہ کریلا ہوئے، چاہے ٹینڈا ہوئے، چاہے کدو ہوئے، چاہے ٹماٹر ہوئے، چاہے مرچ ہوئے، چاہے بینگن ہوئے، چاہے پیاز ہوئے، چاہے تھوم ہوئے، ہر ایک چیز ملی سکنی ہے سبزی نے متعلقہ۔ 2025 چلی رہیا ہے۔ اس 2025 وچ جب تک اپنے گھر وچ تساں باغ نہ لاؤ، تب تک گزارا کونی ہے، کیونکہ تساں بازاراں چ وی جانے ہو سبزیاں گھننے، انہاں نے جیہڑے ریٹ ہونے نا، او گوشتا سوں زیادہ مہنگے ہونے۔ گوشت چوزا پھر سستا پئی جانا، پر اے سبزی اساں کی مہنگی پینی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سہاڑی خدمت اک واری پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر نے باغ وچ۔ چھوٹا سا باغ ہے، پر اس باغ وچ تساں کی ہر ایک چیز ملی سکنی ہے، چاہے وہ بھنڈی ہوئے، چاہے وہ کریلا ہوئے، چاہے ٹینڈا ہوئے، چاہے کدو ہوئے، چاہے ٹماٹر ہوئے، چاہے مرچ ہوئے، چاہے بینگن ہوئے، چاہے پیاز ہوئے، چاہے تھوم ہوئے، ہر ایک چیز ملی سکنی ہے سبزی نے متعلقہ۔ 2025 چلی رہیا ہے۔ اس 2025 وچ جب تک اپنے گھر وچ تساں باغ نہ لاؤ، تب تک گزارا کونی ہے، کیونکہ تساں بازاراں چ وی جانے ہو سبزیاں گھننے، انہاں نے جیہڑے ریٹ ہونے نا، او گوشتا سوں زیادہ مہنگے ہونے۔ گوشت چوزا پھر سستا پئی جانا، پر اے سبزی اساں کی مہنگی پینی ہے۔ اسے وجہ سوں اساں وی اپنے گھر چ چھوٹا جا باغ لایا، جس باغ چ مختلف قسماں نیاں اساں سبزیاں لائیاں ہویاں، جس نے وچ اساں کریلا لایا ہے، بھنڈی لائی ہے، ٹینڈا لایا ہے، بینگن لایا ہے، شملہ لائی ہے، کدو لایا اور ٹماٹر تساں کی اس باغے چوں ملی سکنا ہے۔ آخنے ہونے کوئی وی کم کرنے واسطے سہاڑے بس ارادے مضبوط ہونے چاہینے۔ حالانکہ باغ لانے واسطے کافی زیادہ جگہ چاہینی ہونی ہے، پر اساں تھوڑی جی جگہ وچ کافی زیادہ سبزی لائی وی ہے۔ بھنڈیاں وی آئیاں، شملہ وی ہے، ٹماٹر وی ہے، کدو وی ہے، کریلا وی ہے، ٹینڈا وی ہے، پیاز وی ہے، بینگن وی ہے۔ تے جگہ ہے صرف اے لی جیہڑی تساں کی نظر آئی رہی ہے۔ تھوڑی جی جگہ وچ اے ساریاں سبزیاں موجود ہیں۔ اور ہر دوئے دھیاڑے اساں اپنے گھرا نی سبزی کھانے آں۔ تے اور اس نا جیہڑا ٹیسٹ ہونا نا، او اپنا ہی ہونا، کیونکہ اے سبزیاں جیہڑیاں ہونیاں نا، او فریش ہونیاں، تازیاں ہونیاں، اساں اتھوں کھوئی نا تے اسے ویلے پکائی کنے آں۔ اے گھرا نی سبزیاں نا اے فائدہ ہونا کہ سبزیاں نا اصل جیہڑا ٹیسٹ ہونا نا، او موجود رہنا ہے۔ بازاروں جیہڑیاں اساں سبزیاں گھننے آں نا، او اک دو دھیاڑے پرانیاں ہوئی جانیاں، پھر اس نا ظاہر ہے او ٹیسٹ مری جانا ہے۔ پر گھرا نی سبزیاں نا اے فائدہ ہے کہ اس نا ٹیسٹ اوہے رہنا، او مرنا نہیں، کیونکہ اساں اسے ویلے اے سبزیاں چاڑی کنے آں، کھائی کنے آں، کتری کنے آں، پھر ظاہر ہے اے ٹیسٹ مرنا نہیں ہے۔ باقی جلنے آں جی، چیک کرانے آں تساں کی اپنے گھر نا باغ، کہ ساڑے باغ وچ کیہڑیاں کیہڑیاں سبزیاں لگیاں ہویاں، انہاں نی صورت حال کیہ آ، واقعی سبزیاں لگی وی رہیاں یا کونی۔ ویڈیو بنانے بنانے نال ہی آندھی طوفان وی آئی گیا، جھکھڑ وی آئی گیا۔ دھپ تے چڑھی وی ہے، دھپ چڑھی وی ہے پر جھکھڑ وی نال ہی آئی گیا۔ اج کل کوئی پتہ نہیں چلنا کسا ٹائم ہی بارش اچھی سکنی ہے، آندھی طوفان اچھی سکنا ہے۔ سبھاں سوں پہلوں جس سبزی نا نمبر اچھنا ہے، او ہے جی کریلا۔ تے کریلے اتھے بیلاں جیہڑیاں لگیاں ہویاں، او ترے سوں چار لگیاں ہویاں۔ کوئی تے کریلے خراب ہونے پے، اے ہن پکنے پے۔ تے کافی زیادہ کریلے لگے ہوئے ہے۔ اے فرنٹ سائیڈ ہے، اتھوں صحیح کریلے نظر نہیں آئی رہے کیونکہ ادھر پتر ہے۔ اے تساں چیک کرو، ماشاءاللہ اتھے اک کریلا لگا ہے۔ باقی اساں بیک سائیڈ پر جلنے آں، واقعی کافی زیادہ کریلے لگے، اے اندر وی لگے، اے اپر لگے۔ تے کچھ چھوٹے چھوٹے کریلے اس نال اجے لگی رہے، کیونکہ اساں اج کل اس نال کریلے کھوئے، ہن ظاہر ہے بڑے جیہڑے کریلے ایسن نا او اساں کھوئی کندے۔ نکے نکے اس نال کریلے رہی گئے۔ او کریلیاں تساں سائز ہی چیک کرو۔ اگر ایہے جے دو سوں ترے کریلے لبھی جان، تے میں اٹھاں دساں بندیاں واسطے ہانڈی بنی جانی ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، اندر اک دو دیہاڑیاں وچ اے کریلا تیار ہوسی ہے، اے وی تیار ہوسی ہے۔ تے باقی اندر جیہڑے لگے ہوئے نا، انہاں کی تقریباً ترے سوں چار دیہاڑے چاہینے ہوسن۔ انہاں کی ظاہر ہے اک دو دیہاڑے ایکسٹرا چاہینے ہوسن، کیونکہ او اجاں مسے مسے نکلی رہے، انہاں کی دیہاڑے ایکسٹرا چاہینے۔ اے چار پنج بوٹے لگے ہوئے کریلیاں نے، اے ساڑی ضرورت پوری کری ہوڑنے۔ تے جگہ انہاں ملی ہے صرف تھوڑی سی، اے لی انہاں جگہ ملی ہے۔ اتھا اساں بوٹے لائے تے ضرورت ساڑی پوری کرنے پے۔ تساں وی اگر اپنے گھراں وچ اے کریلے لانا چاہنے ہو تاں لائی سکنے ہو۔ اس واسطے اے ہے کہ تساں کی گڈیاں شڈیاں دینیاں پیسن، کیونکہ اس نیاں بیلاں ہونیاں۔ ظاہر ہے گڈیاں شڈیاں دتیاں ہوسن، اے اپر جاسن تے انہاں کریلے زیادہ لگسن اور کریلے وی نہیں ضائع ہونگے۔ اگے تساں کی چیک کرانے آں جی ٹینڈے۔ ٹینڈے وی کافی زیادہ لگے، انہاں نی پیداوار جیہڑی ہے نا، او وی کافی زیادہ ہے۔ اک بوٹے نال ٹینڈے جیہڑے لگنے نا، او 10 توں 15 لگنے۔ تساں کی پھل لگے ہوئے نظر آئی رہے ہوسن اور ٹینڈے وی لگے ہوئے نظر آئی رہے ہوسن۔ ٹینڈے ضائع وی کافی زیادہ ہونے۔ اے اس ویلے ضائع ہونے جس اس نے اپر بہنی ہے مکھی اور مارنی ہے ڈنگ۔ تے اس ڈنگے سوں بعد ٹینڈا ضائع۔ اے دیکھو تساں کی ٹینڈا لگا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے، اس نا سائز جیہڑا ہے نا ابھی چھوٹا ہے۔ اے ہور دیہاڑے گزرسن، دو ترے دیہاڑے چ اے فل تیار ہوسی ہے۔ ٹینڈے نا جیہڑا سائز ہونا نا، او تقریباً سیبا روٹھا ہونا، بلکہ اس توں بڑا ہونا ہے۔ اے ہور دو ترے دیہاڑیاں وچ تیار ہوسی ہے۔ ٹینڈے کافی زیادہ لگے، او صرف نہیں لگا رہا، ہور وی کافی زیادہ ٹینڈے لگے۔ ظاہر ہے پتر پھلورنے پینے، پھر جے تے ٹینڈے لبھنے، ویسے ٹینڈے نہیں لبھنے۔ ٹینڈیاں نے پتر اور کدواں نے پتر سیم ٹو سیم اکے جے ہونے۔ اس نی اے کہ بیل ہونی ہے، او لمی ہونی ہے۔ اے بوٹا ہونا ہے تو صرف اگے پھیلنا جانا ہے۔ اس سارے باغ وچ تساں کی بھنڈیاں وی لگیاں وا نظر ایسن۔ کافی زیادہ بوٹے بھنڈیاں نے۔ انہاں جیہڑیاں بھنڈیاں لگیاں ہویاں، او وی کافی زیادہ لگیاں ہویاں۔ اے بوٹا فل بھنڈیاں نال پرویا ہویا۔ پھل کھلنے جانے تے بھنڈیاں لگنیاں جانیاں۔ بھنڈیاں نے جیہڑے بوٹے لگے ہوئے نا، او تقریباً 25 سوں 30 لگے ہوئے۔ سبھاں سوں زیادہ اس باغ وچ جس بوٹے نی تعداد ہے نا، او بھنڈیاں نی ہے۔ کیاں کہ جسا بھنڈیاں پکاؤ نا، اے سکی جانیاں ہویاں۔ پھر ظاہر ہے بھنڈیاں نی جڑی ضرورت پینی نا، او زیادہ پینی ہے۔ تقریباً ڈیڑھ سو 2 کلو ہون نا بھنڈیاں، پھر جے تاں اے ہانڈی بننی ہے تاں ویسے بننی کونی ہے۔ اگر اساں کی بھنڈی چیک کرائی سی ہے، او تھوڑی چھوٹی سی ہے۔ اے بھنڈی فل ریڈی ہے۔ اے لانے جوگی ہوئی وی ہے، ترونے جوگی ہوئی وی ہے۔ اسی اساں ہور بڑا کیتا نا تاں اے پکی جاسی ہے۔ اس باغ وچ صرف ایہہ سبزیاں نہیں آں، ہور وی کافی زیادہ سبزیاں ہیاں۔ اگلا نمبر ہے شملہ نا۔ شملہ نے بوٹے نال وی شملہ مرچاں لگیاں ہویاں۔ اور اے ہن لانے قابل ہویاں وا۔ کافی بڑیاں ہویاں ہویاں۔ ادھر وی لگیاں وا، ادھر وی لگیاں وا۔ اور اس بوٹے نال تاں ترے چار لگیاں وا، اے ہن پکنیاں پیاں ہویاں۔ شملہ نی جڑی ہانڈی ہونی نا، اسی جا کھانے نا سواد ہونا نا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ اک کسے ہانڈی چ وی باہو نا، تاں اس نا سواد صحیح مزیدار ہوئی جانا جی۔ کھانیاں بڑا مزہ کرنی ہے۔ میں تاں کافی زیادہ پسند کرنا ہے، اور کافی عوام اس ہانڈی کی پسند کرنے ہوسن۔ نال آلو پے ہون، نال شملہ پئی وی ہے، کسے وی سالنے سو باہو نا تاں میں نا مزہ آئی جانا ہے۔ اے وی ایک مرچاں نی نسل ہے۔ اس مرچے کی زیادہ سلاد نے طور پر استعمال کیتا جانا ہے۔ اس نے نال ہی اگے اساں چیک کری رہے ہیں بوٹا مرچاں نا۔ اور اس نال کافی زیادہ مرچاں لگیاں ہویاں، کچھ پکیاں ہویاں تے کچھ کچیاں ہویاں۔ اے سبز اساں مرچ چیک کری رہے سو، اسی کی سو سلاد آلی مرچ وی آکھی سکنے ہو اور ہانڈی آلی وی مرچ آکھی سکنے ہو۔ ہانڈی زیادہ جڑیاں مرچاں استعمال ہونیاں نا، او ایہہ ہونیاں آں۔ اے ایڈیاں کوڑیاں کونی ہونیاں آں، درمیانیاں جیاں ہونیاں آں۔ نہ زیادہ مٹھیاں ہونیاں تے نہ ہی زیادہ کوڑیاں ہونیاں آں۔ اتھا جڑے زیادہ بوٹے لگے ہوئے نا، او اسے مرچاں نے لگے۔ کیونکہ اے مرچ اگر پکی جائے نا، اس نا بسار وی تیار ہوئی جانا، مرچاں اے تیار وی ہوئی جانیاں آں، پسن وی جانیاں آں۔ اور اس باغ وچ کافی زیادہ بینگناں نے بوٹے وی آئے۔ اس باغ وچ کافی زیادہ بینگناں نے بوٹے وی آئے۔ اے سالو سال ٹکے رہنے۔ انہاں نی کٹائی وغیرہ کری رہنا، اے ضائع نہیں ہونے۔ اے پھر کم آئی جانے۔ اے اساں چیک کری رہے سو ہے۔ اے بینگناں نا بوٹا ہے، اس نال بینگن اساں کی لگے ہوئے نظر آئی رہے سن۔ اے گول بینگن نہیں ہے، انڈا بینگن نہیں ہے۔ اے کریلا بینگن ہے۔ اے لمے بینگن ہونے، تقریباً کلو ہوئی جانا۔ چار سو پنج بندے انہاں کی ایزیلی کھائی سکنے۔ اساں چیک کیتے نے جڑے بوٹے نال بینگن لگے ہوئے۔ اے جے چھوٹے، اے ہور بڑے ہوسن، جوں جوں اے بڑے ہوسن نا، پھر کھانے نے قابل ہوئی جاسن۔ پھر اس نی ہانڈی اساں بناساں نا، اس نا جا سواد ہوسی نا، او اپنا ہی ہوسی ہے۔ بازاروں وچ اساں بینگن آنے ہو، پر گھراں نے بینگن نا جا ٹیسٹ ہے نا، او اپنا ہی ہونا ہے۔ تاں بینگن نے جڑے اتھے بوٹے لائے گئے نے، او تقریباً ست سو اٹھ لائے گئے۔ ترے سو چار بوٹے اتھے، اکو تک پچھے آ، تاں باقی او تک لیناں وچ سائیڈاں پر لائے گئے۔ تاکہ جس طرح سیزن ختم ہے، انہاں نی کنڈی اوڑی ہے، اگلے سال پھر اے کم آئی جائے۔ اور اس نے نال بینگن لگن ہے، ضائع نہ ہونا ہے۔ اور اس باغ وچ اساں چیک کری رہے ہیں کہ دھنیا وی لگا ہوا ہے، ڈوڈا مرچ وی لگی ہوئی ہے۔ اور اس تو بعد پیاز وی لگا ہویا۔ اے تاں پیاز اساں پکائی اوڑیا۔ اے ڈوڈا مرچ ہے، پر اس نال جا مرچاں کون لگیاں ہویاں، اے تیار ہوئی رہیاں۔ دھنیا ایڈا سی ہے، اے ہن پکا ہوا ہے، پر اے ہے کہ ہانڈی واسطے ٹھیک ہے، استعمال ہوئی جانا ہے۔ جتھا اس باغ وچ لمبا بینگن لایا گیا ہے، اسے باغ وچ اتھے انڈا بینگن وی لایا گیا ہے۔ اے ساں چیک کرو، چھوٹا سا اسی بینگن لگا ہے، جا تیار ہوئی رہیا، بڑا ہوئی رہیا۔ ظاہر ہے بوٹے وی جڑے ہے نا، او وی نکے۔ اے وی بڑے ہوئی رہے، جوں جوں اے بڑے ہوسن نا، تاں بینگن وی اس نال ظاہر ہے پھر بڑے بڑے لگسن۔ اس لینے جتنے بینگن لگے ہوئے نا، او سارے، او انڈا بینگن ہے۔ اس نال اے بینگن شینگن لگے ہوئے، اس بوٹے نال وی لگے ہوسن، ادھر اس نال وی لگے ہوئے، ادھر اس نال وی لگی رہے۔ اے جا انہاں نی سٹارٹنگ ہے، ذرا نویں بوٹے، نویاں بوٹیاں نال بینگن گھٹ لگنے، جوں جوں اے بڑے ہونے جاسن نا، تاں بینگناں نی تعداد وی انہاں نال بدھنی جاسی ہے۔ تاں باقی سب باغ ہی اساں چیک کری رہے ہیں۔ گھر نا پیاز وی، اے وی ہن سکا ہوا ہے، پانی شانی اسی کوئی خاص لگا کونی ہے، پر اے ہے کہ اساں اسی پٹی نا تے ہانڈی چ بائی رہے ہیں۔ پیاز اساں جا استعمال کری رہے ہیں، او ایہا ہی کری رہے ہیں، گھر نا ہی۔ تھوڑی جی جگہ وچ کافی زیادہ سبزی ہوئی جانی ہے۔ بندہ اگر لائے تاں اے تھوڑی جی جگہ سی ہے، اتھا وی کافی زیادہ پیاز ہوئی گیا۔ تقریباً 10 توں 15 کلو اتھا پیاز ہوئی جانا ہے۔ باقی اے ساری سبزی نی جگہ ہے۔ اے وی تھوڑی جی جگہ پر ہر ایک بوٹا اس وچ لگا ہوا ہے۔ جتھے اساں سارے باغ وچ بھنڈی، ٹنڈا، مرچ، شملہ مرچ، بینگن چیک کیتا ہے، اتھے ہی سارے باغ نا کدو وی چیک کرو ہے۔ ایک بیل ہے، پر اے وی ڈیمیج ہوئی وی ہے۔ اگوں بکریاں اسی کھائی اوڑیا، اس نال ہک کدو لگا ہوا ہے، او وی تھوڑا بیمار جیا ہے، پتہ لگنا اسی کیڑا شیڑا پئی گیا ہے یا پکھل اسی کی ڈنگ ماری گئی ہے۔ مین کہ اساں اتھے ہر ہک سبزی لائی سی ہے، کچھ تے ضائع ہوئی گئی ہے مالا ڈنگراں نی وجہ سوں۔ اے پر اساں چیک کری رہے سو ہے کہ مکھی اس پر بیٹھی ہے، تے ایہہ ڈنگ مارنی ہے تے سبزی کی ضائع کری اوڑنی ہے۔ نہ صرف کدواں کی ضائع کرنی ہے بلکہ ٹنڈے، بینگن اور جیہی سبزی لگی نا ساری ڈنگ مارنی ہے، او اسے ویلے ضائع ہونا شروع ہوئی جانی ہے۔ تے باقی اساں چیک کیتی ہے، باغ نی اساں ویڈیو بنائی ہے۔ باغ نی ویڈیو بنانے نا مقصد ایہہ ای سی ہے کہ اپنے گھراں وچ تساں کی اگر جگہ تھوڑی جیہی وی ملنی نا، اتھے تساں کوئی نہ کوئی سبزی لائی کنو ہے۔ گھراں نی سبزی نا ظاہر ہے جیہڑا ٹیسٹ ہونا نا، او اپنا ہی ہونا ہے، نال بچت وی ہوئی جانی ہے۔ مہنگائی اتنی زیادہ ہوئی گئی کہ بندہ سبزیاں وی افورڈ نہیں کری سکنا۔ باقی تساں کی جگہ وی دسی ہے کہ اساں کتنی جگہ وچ اے سبزی لائی ہوئی ہے، بالکل تھوڑی سی جگہ وچ اساں سبزی لائی ہوئی ہے، تقریباً ترے کھٹاں جوڑو نا تاں اتنی جگہ وچ اے اساں سبزی لائی ہوئی ہے۔ تے کوئی زیادہ جگہ وی کونی چاہینی ہے، تے ٹائم وی اڈا کون لگن گیا اے سبزیاں لانے کی۔ بس تساں کول پانی نا بندوبست ہونا چاہیے نا۔ تساں کول پانی نا بندوبست ہے نا، اے سبزیاں تساں ایزی لائی سکنے ہو۔ اج کل بی وی اتنا اچھا ملی رہیا کہ چھوٹے سے بوٹے نال ہی تساں اتنی زیادہ سبزی حاصل کری سکنے ہو نا کہ تساں نی سوچ ہی نہیں ہے۔ پہلا زمانہ اس طرح ہونا سی کہ بوٹے اڈے اڈے بڑے ہوئی جانے سن، پر انہاں سبزی کون لگنی سی، جب بڈھے ویلے ہونے سن اس ویلے جی تے انہاں سبزی لگنی سی۔ تے باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے، یقین تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتا ہوئی گیا تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔